Likhao Group Christmas video. Scene 1, take 1, action! Nan ai, asi. Saulu. Rakosi. Nan, nahai chepu, nahai chesa. Ha. Ipu na masa ma ja. Te nei mai chi pole ku, nei la so tu lo. Te ma si e. Ta kan ra tho ra mai. Ja chi po. So. Ipu na ma. Asi. Ipu e, ma chi po ma di ya. Ma ne te ma si ta po le, po sha sha lo ma. Ine po so. Na ma jun ba. Ba tio. Na ma, to ma, na ma jun. Po dai ba. Ra ku ja. Ya, ipu be te ma shi po ko ya ma. Ja, ta do. Hey. So. Alalo. Ha? Ne hu ma piu. Ya no. I dai po ya no. Su to mo to de. De le so ko ma. I su sa na ra ka ching i ta le ta le. Na, a vo le la me bi pa, a vo le mo yo. Ka me pa tu le su. De so. Pa le. Ali ne mai hello, hello, nung de. Aku tu jo ba. Ka ju khou chi mu. Ke, ke. Wa, sipui! Ka ba so, zai de bu mo hai. Ai, Mathai pelo be ba ali de. Haine na, haine. To you. Ali de pelo ibu ye. Na. God damn. Ali ma. Doji. Ma. No way, mkana. No, ha. Ali no ke desa. So, ha bu yo. Shupu! Shupu! Zo aja ma hai shu lai. Bu le ha hai. Oh, bu. Hai, zo ta lai sa poi. Tu ta shu la sa. Sama zai shu shu. Aja ma pao khu la la zo. Dai ka. Aja ma pao khu la la zo. Ju shong pui lai pui ma zo, aja ma shu lai. Shupu, hai zai mo hai. Ne i pao chi, ma pao hai chi pe o. Hai ne pui mu ka khai gu, i zai mbai pa tho, pa chu chu le. Sama o de so ai. Zo. Ala khali shi zo ko. Zo, na ma, zo ma ja, zo bu na. Ti na, zo, ali zo poi zo, i, zo, ta ma mo na, jo. Na ma zo, ta ka, zo, zo poi, i ne mai kwa bu gu, i dai li to le ha. Zo ma ja sa no, wa, zo to mo. Zo ko poi be zo shi ala khali shi. Poi le. Zo no poi mo gu. Zo ma ja, to poi. Tai ti li. Zo, zo no wa, we tro, apa, ka mi wa. Ka da, ka poi mo ka le. Ka poi le. Zo ma ja, zo. Ko to poi. Le, zo ba ma, zo cha da na ba ko le. Poi. Ma le ma hai se. Ma so le o, i ve. Ka le o. Hai, dai sa. Hai, ko thai la fridge la po tho. Sika ko thai la hai. Oh, da na chi na ko chi du da. Ni na ko chi. Hai ka la ho. Hai ka la ho. Ha, da na ko la ya. Ko la ya. Ko la ya ho hai, ma te ba hai. Fridge to ko le hai. Cha mi cha se ko hai, un da. Hai ko cha ko na. Hai, mai cha bu, cha sa bu hai bu chua bu na. Na hai chua bu cha sa bu. Hai, bu cha ka yushe. Mala tao de zeme bu tiu he. Sir, tao le, thada chao ye bu se. Wow! Wow! Na vei shilo. O bi ma bai. Na. Bai bai, shilo ha. Pushel, pushel ha. Ha shilo ha, to bai tai. Na. Ka jo. Rai ngo. Rai ngo. Shilo ha, shilo. Pushel ha. Zü. Tawai tana, shuluna, ha. Ma te tu da shai, tu da shai ya. Ka ju pula. Try ni pula. Try, tu she ho. Da hala ya, tu ya nai. Ka ju. Hana, te try pula. Toma na ma su lo. Hape, ho jikuna inu shu ngo, ra kam ka kan shu ba na ka jona shu la ha. Hape na, shi da wa no, ko sa ba, ko bi ba. Ma la, pa, ra ka ra na, ni pui ha to. I pu afu wa la hape, ra ka ra na, thono shu le sa. Ne, pu sha su ma na ka zu to thale ba mo na. Hape, gosa aji pe shibe na. Ragare ne, pe sha wale ipu ye du. Hao! Hao! Ejina sawilu. Accident dola Likha nu. Tan chita buye she. Likha nu. Oh, Likha. Kara diu she. Sawilu. Sawilu. Oh. Ejina sawilu. Bo shusa, ina sa. Ina shusa. Bo shusa. Adalu, adalu, shusa. Mo ta ko ta. Lo lo ma. Ma li tai ko tho ba na. Ni ko ju lo su ba. Hey, mo ne. No, tsu to mo. La pai to mo. A, tsi zo ha mo, ne, li ha ne. Mo, sum la bu le ne. A, to tsi ho zo pa mo ne. Me tu le. Wo. Ai, mi shu ju ha. Ai. Ai, dai li pu sa na, yu sa na. No. Mo ka ta ko mi. Ra na pu. Mo try na pu. Pui sia la to na. Mo to pui to try na e. Sü isa sure mo. Sü. Isa sure de sü. Na ta ka pu le, ka la ha yi na. Mo fa to le. Ni ka no accident sü la. Dai shi ta shi. Dai ka. Ida chi lo fa lo chi lo ma. Ta lo le ne. Lo hai ko ju tang. Pu ju ra ba ka le. Na ju.